Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, i paret mwan ki pour lot kote latab mon Mosyon pa ti kler. Me pour pep Seselwa mon anvi zis eksplik en klarifikasyon. Letan ou aste en bout later, ou aste en bout later lo ou non. Si ou annan en biznes, ouswa ou en dimoun, ouswa ou en lasosyasyon, ou aste en propriyete, i vin lo ou non. Dan sa legzanp ki mon pe demande dan sa Mosyon, mon'n servi Parti Lepep. Dan Premye Repiblik, letan Parti Lepep ti aste later, i ti aste lo son non. Letan gouvernman ouswa Leta i annan en propriyete ki pour Leta, i met Government of Seychelles. Sa i pour klarifikasyon, pour montre ki i annan en diferans ant propriyete ki pour Leta e propriyete ki pour parti. Si prezan Leta ek parti konfiz son lekor, zot krwar zot en sel, sa i en lot keksoz. Mr Speaker, semenn pase mon'n anmenn lalis later ki propriyete Parti Lepep. Mon'n fer li dan en fason kalm e kler. Mr Speaker, mon ankor kalm, me mon pa pou kapab reste trankil. Sa lalis ki mon'n trouve, i annan en total 59 later, e mon pa konnen si sa i tou zot later, akoz mon pa'n vwar kart Parti Lepep, pourtan zot fek lwe later an 2015 avek gouvernman. E sa trwa pa aparet lo kart SPPF, alor oli kart ki montre sa lo la? Dokiman i manke kot Rezistrar, Mr Speaker. E la Onorab Henrie i fer mon rapel sa enn ki kot NISA, vizavi batiman STC kot Building Depot, ki osi pour zot, e zot pe lwe sa ek NISA, e zot pe lwe sa pour 63 mil roupi par mwan depi Me 2015. Alor i montre nou'n sorti 59, nou'n ariv 60, Mr Speaker. Tou sa 60 later, eksepte trwa, ti ganny aste direkteman avek gouvernman, e menm ladan nou vwar letan zot vann zot later Baie Lazare ek gouvernman, ki zot ti ganny kado pour 1 roupi, zot vann Leta enn sa later en valer 5 milyon roupi. Zot fer profi menm. Mr Speaker, mon'n apresye bann deliberasyon lo sa Mosyon sorti kot tou Manm ki'n partisipe. Me mon pou bezwen adres an premye bann pwen ki Onorab Simon Gill ti met devan dan bann deliberasyon semenn pase. Mon'n ekout byen son lozik deryer leksplikasyon akoz son parti, SPUP, SPPF, e li menm ozordi Parti Lepep, ti bezwen pas tou sa later Leta lo zot lekor. Mon bezwen klarifye ki a en pwen dan son larepons, Onorab Gill, dan mon lopinyon, ti adres topik akizisyon later. Akizisyon later, pour leksplikasyon piblik, se letan later ti ganny pran par Leta pour benefis nasyonal tou sitwayen. Sa Mosyon i koz lo bann later spesifik ki Parti Lepep in aste avek Leta, e ladan i annan later ki ti ganny pran pour benefis Leta, me alafen nou vwar se zot parti ki'n benefisye. Mon le repet sa ki Onorab Ramkalawan ti dir, e mon senserman krwar ladan, se ki Onorab Gill ti pe anbet pep Seselwa avek sa laliny largiman. Sa Mosyon napa nanryen pour fer avek akizisyon later, Mr Speaker, e sa i kler, mon pe koz lo later ki lo zot non. E letan zot ti pran sa bann later, zot ti sipoze pran dan lentere Seselwa, sa bann ki ti ganny acquire. Mo kle i lentere pep Seselwa e non pa en parti politik. E enn bann ka kler i batiman kot mize SPUP ti ete. Zot ti pran e sa propriyeter in anmenn zot ankour, e se lakour ki'n deside ki Parti Lepep ti'n kas lalwa, e ki nou vwar sa batiman in ganny pran avek zot e rann dan lanmen son met. Dan bann ka later prive ki'n ganny pran, se lakour ki pou deside ki desizyon zot pou pran e non pa LDS, si son propriyeter orizinal i anmenn Leta ankour. Dan ka Parti Lepep ki en antite dan li menm, i parey en dimoun e i annan drwa aste later lo son non, e ler en later ti ganny aste pour parti, i ti ganny aste lo non sa parti, pour lentere sa parti e pour anrisir sa parti. Parey si en dimoun i annan plizyer later, sa i son bann aki ki apre i vann pour benefis son fanmir ouswa son lekor. Letan en antite i aste en morso later, i annan enn son reprezantan ki vin siny dokiman pour sa antite. Savedir ki sa endividi i krwar ki sa aksyon ki dan sa bann ka i ti pe aste pour parti i byen e i korek. Savedir i dakor ek sa ki pe pase e sa ki pe ganny fer. Msye Danny Faure in siny plizyer dokiman kot in aste later pour son parti dan son pozisyon e dan son rol konman reprezantan Parti Lepep. Msye Speaker, mon'n vwar ek mon de lizye 18 dokiman transfer ki Msye Danny Faure in sinyen pour Parti Lepep ki zot in aste ek gouvernman. 18, Msye Speaker. Eski ozordi Onorab Gill pe dir nou ki Msye Faure pa ti konnen ki i ti pe fer dan son fonksyon koman reprezantan parti? En morso mosyon i dir, Msye Speaker, later ki zot in gannyen atraver zot pozisyon privilezye ki zot ti annan sa letan. Eski Msye Faure pa ti okouran ki son parti ki ti dan gouvernman, ki li i ti form par, ti annan en polisi ki dir en dimoun ouswa en antite i kapab ganny loportinite pour aste zis en bout later Leta? Eski sa pa ti en labi zot pozisyon kont lentere lezot, letan zot in ganny loportinite aste plis ki 60 bout later ek gouvernman? Msye Speaker, Onorab Woodcock in dir, an servan bann mo kler, in dekrir sa bann aksyon koman bann aksyon koronpi. Labi pouvwar i en akt koripsyon, Msye Speaker. E aste 69 bout later pour ou parti i klerman en labi pouvwar, e si ou siny tou sa ta papye pour ou parti, ou bezwen konplis dan sa bann aksyon, e ozordi Msye Faure i bezwen pran son responsabilite, e dan son prop mo, rann nou kont sa bann aksyon. Leksplikasyon pli profon ki'n ganny servi, se ki parti ti ganny dir ki zot ti bezwen fer delinking. Msye Speaker, delinking ti vin apre lannen 1993 dan Trwazyenm Repiblik pour ki Parti Lepep i detas li avek Leta, akoz zot prensip se ki pei i osi pour zot. Pandan tou bann lannen oparavan, zot ti'n met zot bann biro brans lo later Leta e bann batiman ti'n souvan ganny konstri avek larzan Leta. Dan sa sistenm miltiparti, ti annan plizyer parti politik. Me dan son entervansyon, Onorab Gill in eksplike ki Parti Lepep li, i ti bezwen kontinyen egziste, par fer son travay dan distrik pour konekte avek piblik, alor zot ti fer demars pour etabli zot pozisyon e zot ti aste sa bann later ki zot biro brans ti lo la. Bann batiman ki ti'n ganny fer avek larzan Leta. Me sa dan li menm ti fer ki zot ti servi ankor zot pouvwar pour ranforsi zot lafors kont tou lezot konkiran, par servi zot pozisyon pour ganny en lokasyon dan tou distrik. Mazin byen ki sa letan nou ti'n sanz sistenm e nou ti sipoze dan en pei demokratik, me Parti Lepep pa ti respekte sa fason fer. Lezot parti politik pa ti ganny ofer sa loportinite pour aste later Leta pour konekte avek piblik. Sa privilez, Msye Speaker, ti ganny donnen zis avek Parti Lepep, ankor pour ranforsi zot pozisyon kont tou lezot e kontinyen zouir zot kontrol total lo byen Leta e enpoz zot lekor lo piblik, par met en lafreyer lo sitwayen ki pa'n zanmen konn diferans ant en biro brans Parti Lepep, ki en biro parti politik, e ladministrasyon distrik, ki en biro gouvernman anba gouvernman lokal. Sa i enn bann rezon kle ki Parti Lepep ti servi sa bann biro pour kontrol fason ki later ek lakaz ti ganny distribye ek popilasyon, e se pour sa ki ozordi lalis dimoun ki pe demann later i vreman dan en konfizyon total. Se pour sa ki ozordi Parti Lepep i annan en biro son parti dan preski tou distrik otour Sesel. Msye Speaker, dan son lentervansyon, Onorab Gill in demande si napa nanryen ki byen ki sa parti in fer. Msye Speaker, bann byen pa efas bann mal, espesyalman en mal ki'n anrisi ou parti e ankor pe anrisi ou parti. E legzanp kler i sa rent 800 mil roupi ki STC pe pey Parti Lepep par mwan, ki annan en lefe direk lo pri lavi pour popilasyon antye. E la zot pe al vann de morso vid, ek en morso ki zot ti ganny pour 1 roupi, pour 17 milyon roupi avek pep Seselwa. Onorab Henrie in eksplik mwan ki zot osi le vann NISA son bout. Konbyen zot pou le vann sa lot bout? Msye Speaker, nou'n ganny dir en revelasyon eblouisan par Onorab Gill. In fer en deklarasyon ki Parti Lepep dan premye kar lannen 2017 ti fer en desizyon apropo sa ta later ki zot in gannyen atraver Leta. Sa i plis ki 1 an edmi pase, plis ki 18 mwan pase. Annou pa bliye ki Msye Faure ti ankor prezidan sa parti politik. Sa parti ti fer desizyon tou sa letan pase pour rann wit bout later dan zot 60 bout. Wit bout ki pa ankor devlope dan zot 60 bout, akoz larestan zot ti pou garde, i dir nou. Tou sa letan, e Onorab Gill i vin dir nou zot in fini fer en desizyon e zot pa ankor pran okenn aksyon pour kanmenm retourn sa wit bout ki zot in idantifye pour konmanse. I pa difisil pour idantifye bann ki vid ouswa ankor dan zot leta orizinal, alor akoz ki zot pe asiz lo la? Ki zot pe espere? Mr Speaker, La Digue i annan en bout ki vid devan ex-La Noche ki mezir 1942 met kare. Sa ti pou ideal pour en batiman pour bann biro gouvernmantal ouswa bann biro pour bann lantrepriz. Glacis i annan en bout deryer ladministrasyon distrik ki ti a byen pour relokasyon klinik, ki son lokasyon pa ideal pour bann malad. Au Cap i annan en bout ant larantre Val des Prés ek ladministrasyon distrik ki ankor vid. Les Mamelles deryer ladministrasyon distrik ki ti ava parfe pour en daycare i ankor vid. Roche Caiman, kot zot pa pe trouv later pour delivre lo promes 24/24, sa morso osi i ankor vid. Ler nou koz lo Roche Caiman, i annan en lakaz ki'n ganny servi koman biro brans Parti Lepep. Parey mon'n dir, mon pa'n kapab fer tou resers, me mon krwar ki sa sitiasyon i vreman drol. Mon pou esey klarifye sa sitiasyon spesifikman. Ek sa mank lozman, mon asire en fanmir olye en parti politik ti a kapab benefisye. Ti a byen si Onorab Vidot ti a kapab konmans regard touzour avek son parti pour klarifye akoz en lakaz pour lozman ki ti a kapab deservi en fanmir pe ganny servi konman en biro brans. Pointe Larue, obor flat SACOS, obor runway, i annan en morso ki vid ki ti ava parfe pour devlopman bann rezidans pour bann apartman pour dimoun ki pe rod lakaz. Cascade deryer ladministrasyon distrik, sa morso osi i vid. Sa osi ti a bon pour en daycare. Sa set morso i konpletman vid e napa nanryen pour anpes zot rann sa bann later imedyatman si zot in fini fer en desizyon ki zot pou rann sa bann morso ki vid. Oli aksyon? Akoz zot pe tarde? Me par kont, i annan bann bout ki ankor dan son leta parey zot ti pran li. Montessori ki ti en lakaz dokter. Sa lekol ti a kapab ganny lasistans pour en lot morso later e osi pour kapab deblok konzesyon e refer sa propriyete vin sa ki i ti ete orizinalman. I ti a kapab deservi servis lasante par konstri bann akomodasyon pour bann profesyonnel lasante. English River ki kapab redeservi piblik pour bann groupman. Takamaka, obor Court, i annan en morso. La osi, zot pe fer daycare. Me sa daycare pour ki? Pour gouvernman? Pour Parti Lepep? I annan trwa morso kot International School i ete, ki si zot rann, i a kapab vin en propriyete antye. Saint Louis, i en propriyete ki'n ganny aste avek zot gen, ki zot in benefisye lo leta. Nou vwar klerman ki Parti Lepep i mank aksyon deryer zot parol. E sa i klerman bann keksoz ki dan zot pouvwar pour fer. Anse Royale, zot ti rann trwa morso an Desanm 2017. Me pa konfize, akoz zot in separ sa en sel bout ki zot in pran an trwa. Apre rann en sel morso konman trwa morso. Me sa selman in ariv prensipalman akoz presyon Linyon Eropeen ki ti ganny tronpe letan zot ti fer en donasyon pour en devlopman nasyonal lo sa morso later. Mon ti enform zot ki sa later pa pour leta, me pour Parti Lepep. E zot bezwen eksplike akoz zot ti pe konstri en striktir lo en later prive. Se sa vre rezon akoz sa morso in ganny rann, Mr Speaker. Apre ki zot ti koup li an plizyer morso an Avril 2017. Senk mwan apre ki Prezidan ti dir zot pou rann. Akoz zot pa ti rann li antye? E akoz zot ti bezwen separ li an plizyer morso? Mr Speaker, Onorab Churchill Gill in koz lo en morso Côte d'Or Praslin ki zot in rann. Pour en klarifikasyon, sa se pa Parti Lepep ki'n rann, me gouvernman ki'n rann sa bann later Moulinien ki ti'n ganny acquire. En pti moman, Onorab Larue. Onorab Gill, mon donn ou laparol. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, premyerman, mon pa'n partisip dan deba lo sa Mosyon. E mon ti pe zis klarifye ki mon koleg MNA Grand Anse ti'n mansyonnen, i annan en laplenn Côte d'Or. Prezan, mon ti pe dir li poudir sa later i pour son met, i pour Msye Moulinien. I pa ti'n ganny pran li. Sa ki mon ti pe eklersi. Mersi. Mersi Onorab Gill. Onorab Larue, i zis ki mon annan mon lalis dimoun ki'n koze kler, i pa ti'n entervenir. Alor petet ou kapab rephrase pour klarifye ki i pa'n koze pli boner. Mersi. Ok, mersi Mr Speaker. Mon a rephrase. Onorab Churchill Gill ti zis met en propozisyon pour dir ki, en klarifikasyon pour eksplike ki sa bout later ki Onorab Woodcock ti pe koz lo la, ti en bout later ki ti'n fini ganny rann avek son met. Me sa ti en later acquire. Se sa mon ti pe esey fer sa relevans pour dir i annan diferan morso. Me selman... Onorab Larue, mon krwar, zis pour koriz ou, sa ki Onorab Gill i dir, i pa'n zanmen entervenir dan sa deba li. I pa'n entervenir dan deba, e alor nou pa kapab quote okenn diskisyon ki li in fer dan sa deba isi. Ok, mersi Mr Speaker. Mon a kontinyen. Praslin, zot annan en morso later kot zot biro brans Parti Lepep ti ete, bor Côte d'Or, e sa i ankor pour zot aktyelman. E zot annan en morso obor Pension Fund ki zot lwe avek bann teachers. Me akoz zot pa rann sa pour benefis lekol Praslin pour fer lakres, parey Onorab Woodcock ti'n koz lo la, pour nou bann pti trezor? Pli gran krim, abiz sa privilez avek akse ek later Leta, se pa lot ki lo nou pti zil La Digue. Kot zot annan plizyer morso, e tou sa bann morso i konsantre dan sant La Digue. An 1996, Msye Danny Faure ti siny dokiman kot Parti Lepep ti aste trwa morso later ansanm pour 110 mil roupi avek gouvernman. Sa bann later i kot biro por i ete, kot kiosk i ete, e kot sa lakaz dibwa abandonnen zis ant kordgard ek STC i ete. An 2001, Parti Lepep ti lwe sa morso later, LD730, ki mezir 988 met kare, ki ti vid sa letan, avek La Digue Development Fund Board pour 25 mil roupi par an pour en peryod 10 an. Zis avek larzan rent, Parti Lepep i ti reganny son larzan avek gouvernman. E in kouver son depans letan ki in aste sa trwa bout later avek gouvernman menm. Ki mannyer i apele sa, si pa koripsyon? Lekel ki'n perdi dan sa tranzaksyon? Ki sa tranzaksyon i annan pour fer avek delinking parti, parey nou'n ganny eksplike, letan sa parti i annan sis bout later La Digue? Ler SPPF ti lwe sa later avek La Digue Development Fund Board, dan son lease i ti dir ki fodre zot fer en batiman ki pou ganny servi koman biro. Kote larzan ti sorti pour fer sa batiman? Ki mannyer zot fer en board pour devlopman, apre zot pran later, zot donn zot lekor, e li sa board i pey zot? Konmsi dikton Kreol, pa zis touy dimoun ki krim. Mr Speaker, sa lease La Digue Development Fund Board ti zis pour 10 an. Eski letan sa lease ti fini, eski PL ti aste sa batiman avek La Digue Island Development Board? Sa bann prosesis transfer batiman e pri ki'n ganny peye pa kler ditou. Ozordi nou annan sa batiman ki Seychelles Port Authority pe lwe. Eski zot pe lwe sa avek Parti Lepep? Konbyen eski zot pe peye tou le mwan? Par deryer, ti annan bann kiosk ki SEnPA pe lwe avek Parti Lepep pour devlopman bann pti antrepriz. Pa i ti a meyer pour sa bann lantrepriz si tou sa later ti pour gouvernman direkteman? Kot i konsern sa bann zafer later, nou annan plis kestyon ki larepons. Parti Lepep, zot later i osi sa morso vid ki mon'n mansyonnen, ki LD1097 obor STC devan ex-La Noche. Zot annan LD1103 kot kazino i ete, e LD622, sa morso kot ex-La Noche ti ete. En Digwa in pran son letan pour eksplik mwan listwar sa trwa propriyete, e dapre mon konpran, sa bann later ti en sel ki zot ti ganny acquire par gouvernman. Letan en later i ganny acquire, i ganny fer dan lentere nasyonal. Savedir pour benefis tou sitwayen, e lo La Digue i sipoze pour tou Digwa. Me nou vwar ki sa menm gouvernman ki ti sezi later, i apre ale e vann sa trwa gran morso avek Parti Lepep. Eski sa ti dan lentere nasyonal ouswa lentere parti? Mon regrete pour dir ki apre tou sa demann ki nou'n fer pour Parti Lepep konsider rann bann later, sa lanons ki mon ti fer ki Parti Lepep ti pe rod vann later La Digue in vin vre. Parti Lepep, le 11 Avril 2018, in ganny jackpot e in vann enn son later, LD1103. Zot ti aste LD1103 avek sa morso ki ankor vid pour zis 110 mil roupi pour tou le de ansanm. Me Msye Speaker, zis enn sa de morso later in ganny vann pour 8 milyon roupi avek en dimoun prive. Alor, LD1103 nepli pour Parti Lepep. E sa morso later ki ti ganny acquire dan lentere piblik, ki'n ganny vann avek Parti Lepep par gouvernman, parey sa morso La Louise, ki ti osi ganny vann pour 8 milyon roupi, se Parti Lepep ki sorti ek en gro profi. En pti moman, Onorab Larue. Order silvouple. Les Onorab Larue ki annan laparol, les li koze. Onorab Larue, kontinyen. Si zot in konmans vann en morso La Digue, eski zot annan lentere pour rann, ouswa zot pou vann larestan, Msye Speaker? Sa i en ka grav e serye pour devlopman sant La Digue ki vreman sere. E pour mwan, mon konpran akoz devlopman i parey i ete La Digue. E napa lespwar pour bann Digwa. Ankor, mon demann Parti Lepep de lapar bann Digwa pour rann sa bann later dan sant La Digue, pour donn sa zil en nouvo souf, pour redemar zot lanvironnman biznes e ankouraz devlopman. Aret vann sa bann later La Digue. Msye Speaker, sa sitiasyon i aplik pour nou sant lavil Victoria osi. Nou vwar ki Parti Lepep in abiz son pouvwar pour ganny Maison du Peuple. Sa i bezwen ganny rann avek pep Seselwa. Sa i en ka kler ki zot in abiz zot pouvwar. Sa ti en kado pour pep Seselwa e non pa Parti Lepep. Me zot in plito pran en batiman ki ti kapab benefisye piblik e ede ek devlopman nou lavil. Me olye, an 1996, zot vann en batiman ki vo 10 milyon roupi ek zot lekor pour zis 900 mil roupi. Obor Maison du Peuple, sa later kot ex-Flamboyant i ete, i preski abandonnen. Sa gran morso later ti pou ideal pour remet en stasyon tenny dife, ouswa met bann biro gouvernman stratezik lo la. En lot legzanp se sa later kot batiman Espace, ki pour JJ Spirit Foundation i ete, ki'n ganny vann freehold avek sa fondasyon, ki pa sipoze leka avek later konble, ki pa sipoze ganny vann, i sipoze zis ganny lwe. Me ankor nou vwar ki sa fondasyon, ki ti nide Msye James Michel, en ansyen prezidan zot parti, i ganny privilez pour aste later kont polisi sa menm gouvernman. Ankor nou vwar ki mannyer later stratezik ti ganny donnen par Leta pour siport parti pour son devlopman, olye servi sa later pour fer swa en fire station, en coast guard, ouswa en batiman pour bokou minister tel ki tourizm, lasante, kiltir ou plizyer lezot. E konman en fondasyon, JJ Spirit in ganny priyorite lo bokou lezot fondasyon ouswa lasosyasyon. Depi 2014, lannen ki Espace ti ouver, en reprezantan United Nations Human Rights Council ti pronons son lekor dan en rapor ki ti dir ki Sesel pa ti ankor trouv en bout later pour konstri en shelter pour bann zanfan ek madanm ki'n ganny abize, menm si sa i en problenm dan nou lasosyete. En NGO in dir ki alafen sa lannen, en lakaz lwe, en lakaz lwe, Msye Speaker, pou ganny servi pou rann sa servis sa group dimoun vilnerab. Sa gouvernman li, son priyorite alokasyon later i ankor totalman an dezord e pa montre priyorite bezwen lasosyete. Onorab Ferrari in donn legzanp plizyer fanmir dan Mont Fleuri, parey dan bokou lezot landrwa. Me Parti Lepep i lwe son batiman pou met sez ladan. Sa trwa morso later ki ganny met ansanm Barbarons par Msye France Albert René ti kout SPPF 240 mil roupi e i mezir plis ki 12 mil met kare. E zot in konstri en gro lakaz ek en swimming pool anrezistre konman SPPF of Anse Polite konman son propriyeter. Avek ki larzan? Ki zot fer laba? Eski sa osi ti delinking, parey nou'n ganny eksplike? Eski sa pa en propriyete ki zabitan Grand Anse ti'n kapab ganny lakaz, ouswa later, ouswa loportinite biznes? Msye Speaker, i kler ki'n annan vol. Nou'n ganny dir zot ti pe rann, me ki nou vwar konman aksyon solid? Zot pe vann! Nou ganny dir ki lalwa ranforsi Anti-Corruption Commission ti pou vin dan nou Lasanble avan Septanm pou ranforsi sa komisyon, me ki nou vwar? Nou ganny promet, me i pa vini. Anti-Corruption Commission i reste parey ti ete e pa kapab fer bann lenvestigasyon parey zot devret fer. Ki mannyer nou pou adres koripsyon dan nou pei? Mosyon i koz lo later e sa bann later in ganny aste. Mon pa asire si larzan in ganny transfer dan kont gouvernman an plen, me sa i en lot mosyon pour en lot zour. Mr Speaker, si Parti Lepep i ankor krwar dan fondater parti, eski zot krwar dan SPPF Policy Statement Onward to Socialism? Be sa bann legzanp ki mon'n donnen, se pa bann prensip ki'n mal fonksyonn konpletman? Tou sa ki'n arive se legzanp vorasite avek partisipasyon direk Msye Danny Faure. Si nanryen pa ankor rann ziska prezan, savedir sa parti pa kapab delivre. Annou mazinen si sa bann aksyon i kontinyen, ki leritaz ou zanfan e ou pti zanfan? Mon repete ki mon pa krwar nou'n vwar tou, akoz i kapab annan later gouvernman ki'n ganny transfer lo bann lakonpannyen prive, konman faver ouswa privilez. La mon mazin en legzanp Zil Felisite. Nou pa ankor fini grat lakok, be si nou al pli profon, ki nou pou vwar? Mr Speaker, sours problenm i kler. Zot fason desizyon i vreman doute e zot leksplikasyon pa donn nou okenn laklerte. Sanz zot non, divorse ek parti, Parti Lepep i ankor annan 69 morso later e fodre rann pour devlopman kominoter, akoz se sa bi sa parti, redistribye larises. Alor redistribye, se sa aksyon ki piblik i le. Sanzman gouvernman pe vini. Sa ki ti arive le 5 Zen 1977 pa ti en sanzman gouvernman, me sa ti en koudeta. Vre sanzman gouvernman i ganny anmennen par sitwayen, i vin atraver bwat vote e non pa AK-47. Zis de manm Parti Lepep ki'n koz lo sa mosyon, me bann larestan napa kestyon, napa lopinyon, zis zot aksepte. Eski zot napa en konsyans? Si zot annan, me zot pa'n kapab dir, siport sa mosyon pour rann sa bann later pour bann sitwayen ki'n vot pour zot. Si Onorab William, atraver ou Mr Speaker, i vot wi, kekfwa son bann zabitan a ganny en swimming pool. Mon'n dir ki gouvernman Parti Lepep pa pran konsiderasyon mosyon fer par nou dan sa Lasanble. Si pep Seselwa i anvi pas en mesaz kler, vin zwenn nou le 3 Novanm dan Victoria pour en lamars pour pas nou mesaz ki mon pe dir kler e for. Rann sa 60 bout later! Mon remersi zot tou e mon espere ki zot a siport mon mosyon, ki tou bann kominote a kapab byen profite avek sa bann later. Mersi Mr Speaker.